Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар, аялар ва гьакӀни къенин мярекатдин иштиракчияр. Инсаниятдин тарихда виридалайни вагьши ва зулумкарди хьайи, цӀуд миллионралди ислягь инсанар телеф авур, вишералди шегьерар ва хуьрер барбатӀ авур Ватандин чӀехи дяведа советрин халкьди къазанмишай йикъалай инихъ къанни цӀуругуд йис алатнава. Гъалибвилин сувар чи уьлкведа виридалайни чӀехи, метлеблу ва гуьзел суварикай садаз элкъвенва. Къе чна фронтовикриз, далу патан ветеранриз ва абурун невейриз 9 Майдин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къенин мярекат ачухун паталди за чи хуьруьн глава Визбеков Сабир Кастамбековичаз теклифзава. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, хуьруьнвияр ва амай вири иштиракчияр къенин сувариз. Азадвал ва аслу туширвал гайи гъалибвилин чӀехи несилдин рикӀин сидкьидай мубаракзава, чухсагъул лугьуз кӀанзава. 9 лагьай Майдин югъ мубаракзава квез виридаз. Гъалибвал къазанмишун йикъалай инихъди несил чи дегиш хьана тушир. Чун чӀехи хьанва, гила ислягьвилин къаравулда акъвазна чи нубат атанва. Къуй квехъ виридахъ сагъвал, бахтлувал, ислягьвал, агалкьунар, кьилел михьи цав хьурай. Ва гьакӀни Сулейман-Стальский райондин муниципальный образованидин кьил Нариман Шамсудиновичан патайни квез виридаз и гъалибвилин югъ мубаракрай, квез виридаз чан сагъвилер хьуй, агалкьунар хьуй, ислягьвал хьуй виридан кӀвалера. Чи хуьряйни гзаф кьегьалар гьазур хьана дяведиз рекье гьатна. Абурукай чаз еке миннетдарвилихъ галай музейдин директор Гьайбатуллагь Ибадуллагьовича ихтияр гайида. Гьуьрметлу къенин межлисдин иштиракчияр, дяведа, гьелбетда, чӀехи дяведа къуллугъ авур гьар са аскер, командир рикӀел хкун ва абурун суьретарни гваз къенин кӀватӀзавай адет кутунва гьар са межлисдал. Гьар са дяведай элкъвена хтун кьисмет тахьай жаванриз, гьелбетда, чпин къастар ва гьич са вахтундани рикӀелай алудна кӀандач вилерални къаралаз амукьай дидеяр, чпин рикӀевай ниятар кьилиз акъудиз хьайи сусар. Ибур вири чаз алатай ихьтин залан дяве кьисмет хьана, кьисмет хьайи кӀвалахар. Дяведин чӀулав йикъар гьар са касди вири кӀвалахарни рикӀелай алудна къведач, гьабур гележегда къвезвай несилдик агакьарна кӀанда. Чи виридан буржи я гьабур къвезвай несилдал агакьарун, гъавурда тун, лугьун. Дяведа иштирак хьайи, телеф хьайи инсанар, гьайиф хьи, кьве сеферда рикӀелай алатда. Сад лагьай сеферда абур дяведа чеб телеф хьайила, и кьвед лагьай сеферда гьабуру тӀварар чна рикӀелай алуд тавуртӀа, рикӀелай алудайтӀа, а вахтунда абур вообще михьиз куьтягь жеда. ГьакӀ хьайила чи основной ам язва, метлеб язва гьабур гьамишалугъ яз рикӀелай амукьун патал, къвезвай несилдиз вужар яз чирун, гьабуру тӀварар кьун, лугьун, гьабур диде-бубаяр амаз хьайитӀа, абуруз чи мукьва-кьиливал чирун, и гележегда къвезвай несилдиз чпин гьа алатай чӀехи бубайрал дамах ийидайвал кӀвалах тухун. Къенин юкъуз рикӀел хкиз кӀанзава гележегда къвезвай несилдиз, гьабур кхьена, санал еке са мярекатлу кӀвалах ийизва вири хуьрера. Амма гьайиф хьи, чи хуьре гьахьтин кӀвалах зи рикӀел фадлай ала, гьабурун виридан тӀварар кхьена са мярекатлу чка хъийидайдахъ зун умуд кутазва, гьа кӀвалахдиз, значит, райондин руководстводини, хуьруьн руководстводини еке куьмек гана, гьа кӀвалах арадал къведа. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр. Гьелбетда, и дяведа иштиракзавайбур са аскерар тушир. Аскеррилай гъейри дяведа иштиракзавай гьабурухъ галаз наравне гьабурулай еке четинвилер, может быть, бязи вахтара акьалтнавуна, тылда авай инсанрини зегьмет чӀугуна. Вучиз лагьайтӀа фронтда авай касдик вичин положенный кьадарда вуч са вуч агакьзавайтӀа, а тылда авайбуру чпини тӀуьн тавуна, фронтдиз, вири гъалибдиз лугьудай, адакай кваз агакьарзавай гьабуралди. Чи Дагъустандин халкьари, чӀехи гъалибвилик Дагъустандин халкьари еке пай гьакъисагъ зегьмет кутунва. Гьар вацра фронтдиз 1200 миномёт, 100 000 минаяр, 5000 артиллерийский снарядар, 30 000 гранатар, 40 000 танкариз акси фугасар, 10 000 автоматар, 180 миллион банка консервияр, 2 052 000 центнер балугъар, 140 вагон недай суьрсет, 80 000 посылкаяр, 1200 ири карч алай гьайванар, 28 000 лапагар, 2100 балкӀан, 4 миллион манат пул, 12 вагон эцигунардай материалар агакьарна. Килиг, гьуьрметлубур, ибур гьакӀан цаварай къачунвай шейэр туш, ибур кӀвалахзавай, тылда кӀвалахзавайбуруз чпин гьакъисагъ зегьметдалди, гьабур вири чпизни дарвал гана агакьарнавай кӀвалахар тир. 300 агакьна кьегьалар армиядиз фена. Амма гьайиф хьи, абурукай чӀехи пай хьана дяведа телеф хьана. Хтайбур ина са кьадар вахтунда хирер хьайибурукай кӀан хьана, гьахьтин кӀвалахар хьана. За гьабур музейда гьамишалугъ яз, гележегдин несилдал агакьун патал, гьар са фронтовик мус армиядиз тухванатӀа, гьи яшдин ятӀа, гьи вахтунда гьам рагьметдиз фенатӀа, гьина кучуднатӀа, гьа делилар вири кӀватӀна музейда. За гьелелиг и абур кӀватӀнавай рекъемар, кӀватӀнавай материал гьелелиг куьтягь хьанвач. Исятдин алай вахтундани гьабур къвез артухариз жезва. Вучиз лагьайтӀа и тухвайбур, армиядиз, фронтдиз тухвайбур, чи Кьасумхуьруьн военкоматдай тухвайбурун регьятвал гьатзава гъиле. Амма гьа вахтунда исятда хьиз халкьар чкӀанвай Бакудиз, месела, Кизлярдиз, Хасавюртдиз, маса-маса шегьерриз, Ростовриз, гьанрай тухвайбур эхирдал кьван материал гьелелигди кӀватӀ хьиз хьун, гьат хьун гзаф четин. И авазва фронтдиз тухвайбурукай, чи хуьруьнбурукай хъсан офицерский званияяр алаз хтайбурни, хъсан ихьтин должнострал алайбурни хьанва. Дяведин иштиракчийрикай заз инал са династиядин тӀвар кьаз кӀанзава. Династия Магомедовых. А Магомедоврин династия гзаф ихьтин, чпин атабайрилай инихъди воинственный ам я династия. Гьабурун атабари, гьадан атабадин хтул, Амар лугьудай кас, башламишна ада чи Советрин Союзди Финляндиядихъ галаз, Финляндиядин чахъ галаз авур дяведин иштиракчи, Великой Отечественной дяведин иштиракчи, еке званиедал, полковниклугъ дережада звание хьана, эхиримжи адан должность язва Бакинский военный округда командир дивизии. Ихьтин кьегьалар маднава, гьабур рекъемар кӀватӀ хьун, гьабур агакьарун, за чиз, за эвер гузва вири жемятдиз, вири яб акалзавайбуруз, низ гьихьтин делил хьайитӀани агакьарун, гьабур хтун. Заз мад лугьуз кӀанзава, са ихьтин хъсан фикир ламаз фикирдиз янва за. Маса са кӀвалахни тахьайтӀани, гьуьрметлу иштиракчияр, гьабур рикӀел алама кьван патал, ина кӀватӀ хьанвай жемятди вичин варарал, гьарда вичин варарал, гьа дяведа хьайи касдин тӀвар, фамилия, гьам год рождения авай са гъвечӀи табличка хьайитӀани алкӀурна хьухь, хъсан абурлу кӀвалах я. Зи зегьметдин, зи буба участникдин, дяведин участник я, гзаф зегьметар акур кас я. Гьадан тӀвар ва ам гележегда къвезвай несилдиз, хуьрез къвезвайбурузни чир хьун патал, зи мугьманризни чир хьун патал, яни гьахьтин са ам алкӀурна. И кӀвалах, мярекат, и кӀвалах вирида авуртӀа гена хъсан кӀвалах я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьайиф хьи, юлдашар, ихьтин жегьилар пуч хьайи, ихьтин кедерлу акур дявеяр чаз кьисмет, чи бубайриз кьисмет хьана, мад садазни кьисмет тахьурай, садазни такурай гьахьтин. Чаз гьамиша экуьнахъ рагъ, экуь цав, недай гьамиша суфрадик фу къафун, бахтлу уьмуьр, хъсан гъалибвал къазанмишдай кьегьалар чи, иштиракдай чи къуллугъда акъвазнавай иштирак, абур жегьилар, чаз ихьтин ислягьвал икьван чӀавуз давамарзавай, килиг, гьикьван вахтар алатнаватӀа хьи, дяведилай кьулухъди чаз и ислягьвал гузвайди чи яракьлу къуватар я, масабур туш. Гьа яракьлу къуватар амай кьван кятда, яракьлу къуватри чпин везифаяр кьиле тухузвай кьван кятда чавай спокойно ксуз жеда, спокойно зегьметни чӀугваз жеда, арадал фу чиз тахьана гъизни жеда. Эгер алатай дяведа, Ватандин чӀехи дяведа, килиг, 61 гьукумат иштирак авуна. 61 гьукумат. Абурукай, килиг, телеф хьана, 110 миллион солдат телеф хьана. Им еке са гьукуматда, даже исятда бязи гьукуматда гьакьван население авач. А чпикай и яракьлу къуватрихъ галаз, сабурухъ галаз са аскерар, сабур терг хьана. Гьабурухъ галаз терг хьана гьабуру гва яракьарни. Яракьлу къуватдин 90% терг хьана гьа дяведа. Гьайиф хьи, алай вахтундани секиндиз къвазмача. Инихъай вегьез, атӀанхъай вегьез, гьар жуьредин багьнаяр акъудиз, гьукуматдик гьар жуьредин багьнаяр кутаз, рахнаяр кутаз алахъна. Са чӀавузни гъалмиш хьана кӀандача, са чӀавузни. За умуд кутазва, гележег къвезвай несилди генани хуьн хъувуна гьам, гележег къвезвай несилди агакьарна. Квез виридаз Гъалибвилин сувар мубарак хьурай, рикӀин сидкьидай квез чан сагъвал, имирдин рагъ гурай, сагърай квез. Дидедиз авай са гаф лугьун, чи ватан хуьз фида зун. Дидедиз авай са гаф лугьун, чи ватан хуьз фида зун. Вагай диде, тӀалабда за, набиритӀи сабур гун. Вагай диде, тӀалабда за, набиритӀи сабур гун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье ава зун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье ава зун. Дидед гайи теменди заз къуват ганай ватан хуьдай. Дидед гайи теменди заз къуват ганай ватан хуьдай. Залум гьитлер терг авуна, сувар я чаз куьтягь лагьай май. Залум гьитлер терг авуна, сувар я чаз куьтягь лагьай май. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье ава зун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье ава зун. Мад гьавеяр тахкурай чаз, диде яшиз такурай чаз. Мад гьавеяр тахкурай чаз, диде яшиз такурай чаз. Цавал гъетер гуьлуьшан яз, куьтягь лагьай май сувар я чаз. Цавал гъетер гуьлуьшан яз, куьтягь лагьай май сувар я чаз. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье ава зун. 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 Чаз къе мярекатдал иштирак ийиз чи Эминхуьруьн школадин муаллимар Жейран Асланова ва Гуьлхулум Камиловна ва чи школадин аялар атанва, абуру чпин шиирар, манияр лугьуз. 1941 лагьай йисан 22 лагьай июндиз фашистрин Германияди са хабарни авачиз чи ислягь гьукуматдал гьужумна. Ватан хаталувиле ква. 1418 юкъузни йифиз дяве давам хьанва. Россиядин Федерацияда къе чи уьлкведин халкьар патал иллаки багьа сувар, чӀехи гъалибвилин югъ къейдзава. И сувар мукьув авун патал гзаф миллетрикай ибарат яз хьайи виликан Советрин Союздин халкьари багьа къимет гана. Пехъи душмандихъ галаз кьиле фейи къати женгера кашни мекь ва маса магьрумвилер себеб яз, дяведин йисара 25 миллиондилай гзаф Советрин инсанар телеф хьана. Ватандин чӀехи дяведин иштиракчийрин уьмуьр ва баркаллу крар акьалтзавай несил патал ватанпересвилинни хайи ватан кьадарсуз кӀан хьунин хайи чешне хъсан гузва. 1945 лагьай йисан рикӀелай алат тийидай гъалибвилин йикъалай инихъ гзаф йисар алатнава. Чандилайни гъил къачуна ватандин азадвал хвейибур фадлай кьуьзуь хьанва. Амма чун патал абур эбеди жегьилар ва жуьрэтлу игитар яз ва гъалибвални чи рикӀера авай эбеди сувар яз амукьда. Къе чна фронтовикриз, далу патан ветеранриз ва абурун невейриз 9 лагьай майдин сувар рикӀин сидкьидай тебрикзава. Гъалибвилин юкъуз чаз азадвал ва аслу туширвал гъайи гъалибвиляй чӀехи несилдиз рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ва гъалибчи несилдиз 9 лагьай майдин югъ мубаракзава. Гъалибвал къазанмишай йикъалай инихъ несилар дегиш хьана, чун чӀехи хьана. Гила ислягьвилин къаравулда акъваздай чи нубат атанва. Чун бубайрин женгинин адетриз вафалу жедайдахъ ва абур ян тагана давамардайдахъ рикӀивай инанмишвал ийиз кӀанзава. Чи чӀехи уьлкведин халкьарин туьхуьн тийидай гъалибвилик чи районэгьлийрини чпин чӀехи пайни кутунва. Чи райондай фронтдиз 2500 касдилай гзаф фена. Абурукай 1800 кас телеф хьана. АтӀугъай а йисара далу пата амайбуруни фронт суьрсетдалди таъминарун патал югъ-йиф зегьмет чӀугуна. Чаз азадвал ва ислягьвал гъайи, и кар патал галатун тийижиз зегьмет чӀугур вирибуруз къе чна кьилер агъузна икрам ийизва. Гьуьрметлу ветеранар ва вири районэгьлияр! За квез чӀехи гъалибвилин 76 йис тамам хьун мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал, бахтлувал, кӀвалахра агалкьунар ва кьилел эбеди михьи цав хьурай. Чун дяведин веледар тир, къуй несилриз чир хьуй а кар. И телеф хьанвай бубайрихъ чи кьуранвач чи вилин накъвар. Пайиз хьанай чрай картуф, фан капӀни жедай уртах, рикӀ тӀар хьана лагьанач уф, маса чара амачир чав. Салам алейкум, гьуьрметлу аялар ва чи мугьманар! За Ватандин чӀехи дяведин ветеранриз ва далу патан зегьметчийриз, вири дагъустанвийриз чӀехи сувар, гъалибвилин югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава. Вири халкьарин рикӀ алай сувар 9 лагьай май гъалибвилин югъ я. Чи халкьди и гъалибвилин югъ гзаф четиндаказ къазанмишна. Исятда чи аялри чаз гъалибвилин сувариз талукьарнавай шиирар лугьуда. Чи ватандин хушнапара вил туна, гьа душман Гитлер телеф хьайиди я. Чи ватандин хушнапара вил туна, гьа душман Гитлер телеф хьайиди я. атанва Сулейман-Стальский райондин дяведин, зегьметдин, яракьлу къуватрин ва къайдаяр хуьдай органрин ветеранрин советдин председатель Ислиман Ризаев ва Масуд Мавлудович Махмудов, полковник отставки. Буюр, квез теклифзава. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемятар, атанвай инал иштиракчияр, школьникар. Ватандин чӀехи дяве куьтягь хьайидалай инихъ 76 йис тамам хьана. И йикъара чна инал чӀехи Гъалибвилин суварин югъ къейд ийизва. И Гъалибвилин суварин югъ за квез Сулейман-Стальский райондин дяведин, зегьметдин, яракьлу къушунрин, къайдаяр хуьзвай органрин ветеранрин советдин тӀварунихъай, вири жемятдин тӀварунихъай мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал хьурай, дуьньядал ислягьвал хьурай. Квез жедай кӀвалахар анжах хийирдин кӀвалахар хьурай, шадвилин кӀвалахар хьурай. Куьн Аллагьди хуьрай, садлагьди сагърай куьн, Аллагь. Чи Сулейман-Стальский райондани фенвайди я, 3990 кас фенва. Абурукай 2098 касдиз я кьулухъ хкведа сагъвал хьайиди. Гьелбетда, чаз азадвал паталди, чи ислягьвал хуьн паталди абуру чаз гзаф зегьмет чӀугуна, чпин чанар къурбанд авуна. Абуруз Аллагьди рагьмет хьуй, Аллагь. Абур алай вахтунда исятда яшамиш жезвай ветераны Великой Отечественной, гьабур чаз исятда амач. Ну, амай вахтара чна абуруз гьуьрмет авурди я. Чи райондин руководстводи, райондин администрацияди, чи халкьди гьамиша гьабуруз гьуьрмет авуна, къенин лишан яз ва гьабуруз гьуьрмет яз и мярекат кьиле тухузвайди я. Вучиз Аллагьди рагьмет хьурай амачир абуруз. Чна гьакӀа чи ватан хуьн герек я, гьуьрметлу аялар, школьникар, пинатана, мумана. Ватан авачирдакай са куьниз туш ман, ватан хуьн вирида буржи я. Адак акатзавайди я школада хъсан кӀелун сифте нубатда, тербия къачун, армияда служить авун, ватан хуьн гьадаз лугьузвайди я. Муькуь рушари гажеда, духтурри пеше къачуна, ака чаз гьахьтин дакуй са керекатда куь вири чи къуллугъда акъваздай, сагъламвал хуьдай гьахьтин хъсан духтурар акъатда, маса жуьредин пешекрар акъатда. Эхь, са гъилерани садакай алцумиз хьанвай туш адан хьайи кьван четинвилер Ватандин чӀехи дяведа. Ватандин чӀехи дяведа гъалибвал къачурвиляй чаз 46 игитдикай дагъустанвияр, икьван дамахдивди лугьудай гьахъ я, са гъвечӀи Дагъустанда авайди я гьакьван игитар хьун. Чи Дагъустанда 142 агъзур кас тир вахтунда Ватан хуьн паталди чпин буржи кьилиз акъудна. Гьелбетда, виридаз абуруз гила, къведай гила аман авач, сагъвал хьанач инал гьавал. Гьабурухъ галаз 16 агъзур кас гьабурун кьилел народное ополчение яз акуз чибур, абур фейи хьанва, создавать хьана Дагъустан хуьн паталди. Гьам зегьметдин фронтда, гьам вири къейд патарихъай чи гьукумат хуьн паталди, чи ислягьвал гъун паталди, чи хуьрер амайди дерини, вири яш тахьанвай рушари, гадайри вирида Ватан хуьниз чӀехи куьмек ганвайди я. Къе чна амайбурузни гьуьрмет ийизва, гьабурухъ галаз абур саймиш ийиз, абуруз чпиз лайих тир наградаяр, пулдин пишкешар, юбилейный датаяр хьайила, иллаки гьукуматди абуруз чӀехи внимание гузва. Чун гьабуруз буржи я, вири инал акъвазмайбур, атанвайбур, гьабурун къуллугъда акъвазна кӀанда гьахьтин лайихлу инсанри. Гьа дяведин ветерандиз жува кхьенвай шиир ва постолько зун куь работник культуры, гьакӀни за куь, гьа и шиирдалди акьалтӀарда, ветеранриз кхьенвай са шиир. Ам кхьенвай за 89 лагьай йисуз кхьейди я. Гьа лайихди гьа шиир за лугьузвайди я. Чи азадвал паталди вун душмандин хуруз экъечӀнай, чапхунчидин тергиз кьушун са кьилихъай эгечӀнай. Иви фейила зайиф хьана, атанай вун са чандал, сел асабриз таб гана, на гъалиб хьанай ажалдал. Кьисасдай кьисас къахчуна, рикӀ атӀайла иландин, чандилайни гъил къачуна, намус хвенай ватандин. Гьулдан жигер, дагъ рикӀ авай, баркалла ваз, ветеран, халкьдин фикир рикӀе авай, ислягь халкьдин ветеран. Сагърай. Гьуьрметлу Эминхуьруьн жемятар, аялар, сад лагьайди квез и алукьзавай сувар мубаракрай, чанар сагърай. И хуьре зи дустар авайди я, мукьва-кьилияр авайди я. И хуьре еке совхоз хьайиди я, и кӀелух кьин гьа кӀвалахни чна. Совхоз директор тир Ахмедов Жалолдин, ам зи дуст тир, рагьмет хьуй вичиз. Переходящий Красное Знамя гьамиша куь хуьре авай тир, куь совхозда авай тир. Кьвед лагьайди, 22 лагьай июндиз дяве башламиш хьайи юкъуз Кьасумхуьруьн районный центрда митинг хьана, чи лезги кьегьалар добровольно чпин хушунал дяведиз фидайбурун кьадар гзаф хьанвай тир. Гьа ибурун арада школьникарни авай, 10 лагьай класс куьтягьзавай. Гьабурун арзаяр кхьена, чеб дяведиз тахрана. Лезги кьегьалар дяведа солдатарни хьана, офицерарни хьана, хъсан наградаярни къачунвайди я. Вучиз Ватандин ЧӀехи дяведа чун гъалиб хьана? Вучиз лагьайтӀа чи халкьдиз, чи лезги халкьдиз, вири Советский Союздин халкьдиз чи Ватан кӀанзавай. Ватан патал абур чпин чан гуз гьазур тир. Чи армиядин кьиле хъсан полководецар авай: Жуков, Рокоссовский, Ватутин, Конев. Гьабур арада чи кьве лезги хва авай, кьве лезги хва, генералар, генерал-майорар Кулиевни Абилов. Гьабуру къазанмишнавай победайрал Верховный главнокомандующий Сталинан приказра гьабур отмечатнавайди я. Салютар ганвайди Москвада, гьабур къачунвай гъалибвилиз дявера. Мад вучиз гъалиб хьана? Вучиз лагьайтӀа чаз промышленность авай, чи Советский Союздиз военный промышленность авай. Самолётар, танкар, яракьар акъуддай хъсан. Гьабур и европейский часть дяве башламишайла акъудайди Уралдиз, Сибирдиз. Са гъвечӀи вахтунда гьабур кардик кутуна, гьабуру кӀвалахиз, яракьар акъудиз куьмек ганвай чи солдатриз. Мад вучиз гъалиб хьана? Вучиз лагьайтӀа чи Ватандин кьиле, армиядин кьиле, чи Советский Союздин кьиле вуж авай? Иосиф Сталин. Амма вучиз гъалиб жедани? Заз чиз гъалиб жедачир. Бязибуру исятда гьа тӀвар квадриз кӀанзава историяда. А тӀвар историяда квадардай туш. А тӀвар историяда фенвайди я. Исятда ам амач, Сталин амач, Сталин амач, чи гьукуматни амач гила, а Советский Союз гьукумат амач, чкӀана гьукумат. Исятда и пенсионерар, и Неби халудайвал Герейханован совхозда, гьада вичи пул, 300 агъзурни пул кутуна. Амай пенсионерар, идра кесиб халкьар кӀватӀна, пулардиз памятник кӀватӀиз кӀанзава районный центрда. А кӀвалахал пул кӀватӀна, памятник хкана. До конца вопрос решать жезвач. Вучиз ихьтин касдиз, ихьтин тӀвар-ван авай, дуьньядиз машгьур инсан, вучиз кӀвалах, ихьтин къенин юкъуз адаз памятник ийидай, еке подарок ийидай халкьдиз? Халкьдиз ам кӀанзавайди я. Лезгийриз геройяр хьанвайди я дяведа. Вот Герой Советского Союза. Лезгийриз мад геройяр хьанвайди я Афганской войны. Лезгийриз и Россиядин геройяр хьанвайди, кьве герой. Абурукай сад Халиков, СтӀалрин хуьряй я. Лезгияр Герой Украины ава. Лезгийриз кьуд герой Азербайжанда ава. И мукьвара алахьнавай дяве, Карабахский дяведа, а Карабах къахчуна, абуру чи лезгиязычный халкь, чилер тир абур. Абур азад авур лезги я, лезги полковник, лезги гада я ам. Ана пайдах эцигнавайди администрациядал, гьам лезги я. И куь хуьр, и Кьиянрин хуьр къачу са, Кьиянра са гъвечӀи хуьр я. Гьа Кьиянрин хуьряй са тухум, Мудумрин тухумдай. Вот полковникни къан са генерални. Генерал Магомедов, ам генерал, Главный разведывательный управление генерал я Америкада, разведчик кама кас я. Абурукай полковник, са полковник зи дуст тир, рагьметдиз фена ам, Жимидах Алимурадов. Зи дуст ава мад ина Сефербеков Мавлудин. Ада матан кӀанзавай тир, матан ат, инал ишка генад хъсан жеда. Адак жезвач, кефер авач адан. Заз телефон чи къвезвач лагьана ада. Ам командир полка тир, ам еке къуллугъ армияда. Агъзурдалди инсанар гъилик командовать авунвай инсан я. Заслуженный инсан я гьам. Ахьтин офицерар куь хуьряйни акъатна. Заз лугьуз кӀанзава, жегьил гадаяр ава. Гьа и гадаяр фена кӀанда, заз кӀанзава гьакӀа. Жегьилар фена военный училищера, военный училищера кӀелна кӀанда. Дани военный училищера квез хъсан кьегьалар хкатда. Честь авай, совесть авай, намус авай инсанар хкатда. Куьне чи ватан хуьда. Мадни квез мубаракрай алукьзавай сувар, куь чанар сагърай, агалкьунар хьурай. И Эминхуьруьн школа кӀелзавай эрекь. Расцветали яблони и груши, падали туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла. Про того, которого любила, про того, чьи песни берегла, про того, которого любила, про того, чьи песни берегла. Эта песня, песенка девичья, прилетит за ясным солнцем свет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девочку простую, пусть он слышит, как она поёт. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша бережёт. Расцветали яблони и груши, падали туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. ФатӀимат Османова, «Гъалибвилин йикъаз». Цавар, чилер, гьатта дерин гьуьлерни вири кӀвачел къарагънава икрамиз. Чи гележег патал кьейи руьгьерни къе чахъ гала ислягь пайдах хкажиз. Автомат гьич вилеризни такурбур, ватан хуьда лугьуз фенай дяведиз. Керпе бала хьана гъиле такьурбур, фенай хуьних тапшурмишна дидедиз. Дяведин цӀай, шумуд свас на магьрумна, муьгьуьббатдин экв туьхуьрна тек туна. Дяведин цӀай, шумуд диде къазунна, гъиле чӀулав хабар авай тел кьуна. Алчах душманди къурмишай цӀун ялав кӀвале-кӀвале къекъвенай дерт таз залан. Квахьрай дяве, кьилел хьурай ислягь цав, мад япарихъ галукь тавуй адан ван. Сувар я къе, миллионри чан гайи, сурарални чан атанва къенин къуз. Гьар са игит тӀвар рикӀе хуьз эбеди, гьазур я чун квез икрамиз уьмуьрлух. Гзаф чӀехи тарих авай Гъалибвилин багьа сувар, ви тарихдин гьунаралди ачух я къе чилер-цавар. Кхьинралди куьтягь тежер вакъиайрин сувар я вун, ивийралди къазанмишай чи халкьарин гьунар я вун. Иеси тир кьегьал дустар, мубаракрай квез зи патай Гъалибвилин багьа сувар. Вун себеб я къе зи халкьар шад уьмуьрдив къвезва, ислягьвилин гужлу пайдах гваз уьмуьрдив къвезва. Зи яш я 70-далай виниз, амма зун атанва кьведра дуьньядиз. Заз куьгьне уьмуьрдин акунва зиллет, цӀийи уьмуьрдин рагъ хьана заз кьисмет. Таниш я заз гьелбет халкьарин крар, рехи хьанва живхьиз зи кьилин чӀарар. Гьич садан патайни куьмек галачиз, писни хъсан завай жеда чарайиз. Гзаф гафар уьмуьрда хьайид я заз ван, абрулай виридалай я заз мегьрибан. Большевикрин эвер гун ислягьвал хуьниз, гьадалди гьатда чун цӀийи уьмуьрдиз. Ислягьвал, стхавал, азадвал я ам. Секинвал, хушбахтвал, гьакӀ шадвал я ам. Ада ква жуьретлу инсанрин садвал, ада ква намусни элдин абадвал. АкӀалтай са пис гаф ама мад дяве, дарвални хажалат, гъам твадай хиве. Ада ква етимрин шехьунин зиллет, адаз я гьамиша эллерин лянет. Дяве я кьегьалар къирмишзавайди, дяве я шадвилер бамишзавайди. Къачагъ душмандин ацӀудай туш нефс, им халкьдин акьуллу мисалдин я сес. Дагъустанда ава са адет ихьтин, ягъиз вердиш хьайи ахмакь яцарин атӀана гадарда кирчарин кӀуфар, душманрални ала гьа ихьтин кирчар. Дагълара, жуьженра адет я, зунжурда кутӀунда кьада пис кицӀер. ЦӀийи дяведик цӀай кутазвайбуруз гьа ихьтин зунжурар герек я шаксуз. Дуствили куьферай чи илим, зегьмет, авадан хьурай чи стхавал, гьуьрмет. Лепе гуй дамахдин чи кӀвалин кьилел, нурлу зар алай чи пайдахдин гуьзел. Ислягьвилин уьмуьр кӀан жемир квез, лугьуз рахайтӀа мад душмандин пис мез. Вуч ийидай чна, зи азиз дустар, чи хизанди гьихьтин акъудда къарар. Хтай юкъуз и югъ рикӀел вили цавал хкизва зун, СССР-дин чкӀайла кӀвал и кар акваз чкӀизва зун. Стхаяр тир гьар са миллет Ватан патал чан гайибур, кьуд сан къене чӀугур зиллет чапхунчийриз къван гайибур. Гъалибвилел шад хьайиди хьиз, 45 лагьай йисан, кӀуьд майдин къуз хайиди хьиз, закай жезва викӀегь инсан. Чун а чӀавуз аялар тир, къе дяведин ветеран я, ислягьвал чи хиялар тир, и дуьньядал зун гьейран я. Терг хьуй дяве, гъалибвал сагъ, ветеранрин чанар сагърай, авур фашистар дарбадагъ, дяведин советрин халкьдин чанар сагърай. 79 йис я тамам, фашизмдин хана терс кьам, миллионри чанар гана, Япония гьакӀни кӀаник, яру пайдах акъвазна тик, чак игитар хьана пара. Халкьдивай чеб тежер чара! Мы встречаем День Победы, мы встречаем День Победы. Он идёт в цветах, знамёнах. Всех героев мы сегодня называем поимённо. Знаем мы, совсем непросто он пришёл к нам, День Победы. Этот день завоевали наши папы, наши деды. И поэтому сегодня ордена они надели. Мы, идя на праздник с ними, песню звонкую запели. Эту песню посвятим. Посвящаем нашим папам, нашим дедам, нашей Родине любимой. Слава, слава, День Победы! ЧӀехи бубадиз. Шиир, кӀелда Байрам Жигеров. Шиир ЧӀехи бубадиз. Хизанарни акунач ваз, ватандал рикӀ хьайи буба, жуьрейрикай яргъан хьана, вацӀуз дяве чӀугур буба. Бубадилай чар хтана, хизанар куьн ахквач лугьуз, ажар чамай кхьенвай, кӀвач метӀелай амач лугьуз. Чи ватандал гьужум авур душманар тергавур буба, хурал 15 медал алаз, са кӀвач галаз хтай буба. Вичин гафаралди кхьенвай шиир Гъалибвилин йикъаз. КӀелда ФатӀимат Османовади. Хуьруьнвияр, атанвай мугьманар, квез виридаз алукьзавай Гъалибвилин югъ мубарак хьурай, чандин сагъвал хьуй виридахъ, къуй чи чилел ислягьвал хьуй, чи балайриз дяведин цӀай такурай, дуьньяда ислягьвал хьуй, чанар сагъ хьуй, рикӀер шад. Жуван гафаралди кхьенвай Гъалибвилин йикъаз. Дяведин цӀай терг авуна шегьерар, хуьрер, дяведин цӀай тӀар авуна миллион рикӀер. Негь ийизва за а Гитлер, чи алчах душман, агъуз авур етим кьилер, дидеяр пашман. КӀандач дяве, кӀандач дяве, ислягь хьуй цавар, гьамишалугъ хьуй чи кьилел чими тир ракъар. Амин, я Аллагь. Ислягьвилин даях тир гъилер кьунвай дустарин, сад буба, сад хва я чун, рикӀин михьи къастарин. Дагъустан, азиз ватан, Лезгистан, зи хайи макан, гуьрчег, гуьзел кӀани ватан. Лезги чил я зи, къуни-къунши стхаяр яз кӀанда заз, рикӀ гегьенш тир лепе алай гьуьл я зи, лезги чили багъишайди чан я заз. Зун лезги я, Шалбуздагъдин шим я зун, зун лезги я, агъсакъалрин ким я зун. Зун лезги я, Шарвилидин хтул я, зун лезги я, къагьриманрин штул я. Зун лезги я, гьуьрметзавай весийриз, зун лезги я, куьмекзавай несилриз. Азиз ватан, акъвазна ви къуллугъда. Чи хайи чил къагьриманрин макан я, пайдах хьиз я гьар кьегьалдин тӀвар вини, рикӀер хурам, руьгьер кӀеви ракьан я, гьар са кьегьал я чи дамах, чи далу, чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Гьар са чӀавуз хуьдай ватан, адан рекье эцигай чан, Дагъустандин рухваяр я. Къенин чи мярекатдал атанва Россиядин журналистрин ва Дагъустандин писателрин союздин член Хазран Кьасумов. Буюр, Хазран стха. Лугьуз кӀанзава хьи, ихьтин мярекатар вири районда, хуьрера, культурадин кӀвалера, школайра кьиле физва. Виликамаз районда тешкилнава, тешкилунин оргкомитет лугьузвайди, кьиле райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз. И план тестикьарнава районда тухудай мярекатрин. Чи районда чӀал хуьнин, адетар хуьнин гьихьтин хъсан адет аватӀа, ихьтин лишанлу вакъиаяр, мярекатар тухудай, ахьтин алакьунар авайди чи халкьдихъ, и активвилелди иштиракни ийизвайди ихьтин мярекатра. Ни алай йисузни 9 лагьай майдиз чӀехи парад хьун лазим тир. Вилик йисарайни 5-6 агъзур касди иштиракайди районда тухудай мярекатра. Вини райондин центрдал кӀватӀ хьана, гьана агъуз гъиле пайдахар, шарар аваз шаддиз къвезвай тир агъа. ЦӀийи хуьруьн кӀаник галай дяведин ветеранриз эцигнавай обелискдал. Гьайиф хьи, коронавирусдин тӀугъвалди цӀинин йисуз ихьтин мумкинвал ганвач, гьада вичин сергьятар эцигнава, вири уьлкведа, республикадани. Виликамаз кьурвай гьисабралди, и митингдиз атана кӀанзава 200-250 кас. Чебни и азардин аксина рапар янавай ксар. ЯтӀани ихьтин сергьятар эцигнаватӀани, за лагьайвал, вири хуьрера саки гьазур хьанва и мярекатриз. Чун и йикъара КӀварчагъ дередилай башламишна, гуьне патан хуьрерилай хкажна, са шумуд хуьруьз фена, вири чкайра гьа ихьтин школьникри обелискрал кӀвалахиз акуна чаз. Заз иллаки шадвал хьана, атӀа НуьцӀуьгъуьн хуьруьз фейила. Жемятди кӀватӀна 75 агъзур манат пул и суварин вилик. Гьабур чпин обелиск лап цӀийи хъувуна, чиле плитаяр туна, и туя, и вахтунин багьа къелемар цана, гьахьтин баркаллу кӀвалах авунва гьа хуьруьн жемятди. Гьана кӀвалахзавайбур са 20-25 кас ихьтин чи школьникар тир. И ЦӀийи хуьруьн кӀаник галай комплекс лап тамашдай ихьтин гуьрчег къайдадиз гъанва, гьакӀ вири хуьрера гьакӀ ава. Чун, къенин несил, буржлу я чи атӀа бубайриз, чӀехи бубайриз, вучиз лагьайтӀа душман вегьейла, ватан хуьн патахъай вири сад хьиз къарагъна, душман хуьруьз фейиди. Инал за архивдай къачунвай делилар ава ихьтин. Дагъустандай гьикьван инсанри иштирак хьанатӀа, райондай гьикьван иштирак, инсанри фенатӀани, гьикьван хтанатӀа, гьикьван телеф хьанатӀа. Ина рахай юлдашри лагьана, за абур мад тикрар хъийидач. Инал заз аквазва, чи культурадин кӀвалени абуру ватан патал женг чӀугунарикди стендал ана, хуьруьз эвичӀнава, ругуд хуьряй гьикьван инсанар фенатӀа, гьикьван хтанатӀа, гьана къалурнава. Инал Гьайбатуллагь муаллимди лагьана, саки 300 кас авуна. Архивдани ихьтин абур ава, чи, за санлай, вири ругуд хуьруьн абур хцигайла хкуда абур, 299 кас фенва чи ругуд хуьряй. Ибурукай 183 кас женгера телеф хьанва. Ну, вахтуни вичин кар ийизвайди я, дяведай хтайбурни, гьайиф хьи, къе районда са касни амач. ГьатӀа са гьисс ятӀа, рикӀел ама, са газетда килигна зун, кьве нумрада и чи хуьруьн са шумуд касдикай макъалаяр гъана, гъвечӀи-гъвечӀи кхьенва. Мисал яз, гьа макъалайрай аквазва хьи, Мегьамед-Эмин Ибрагьимов, и касдихъ кьуд орден ава, муьжуьд медални, дяведай хкведайла. Мавлуд Бабаев, Красная звезда орден ава, Ватандин чӀехи дяведин сад лагьай дережадин орденни, и пуд медални, гьа газетда кхьенвайвал. Али-Мегьамед Ражабов, Баркалладин кьве орден ава и касдихъ. ТӀайиб Агьмедов, пуд орден ава, ругуд медаль. Ихьтин инсанар чи хуьруьз са шумуд кас хтайди я. Ну, медалар, грамотаяр къачурбурни ава, гьайиф хьайитӀа, гьа женгера телеф хьайибурни. Гьабур рикӀера хуьнин нишан яз, ина вири хуьрера эцигнава обелискаяр, гьабурухъ гелкъвезва муаллимризни, школьникризни чухсагъул. Архивда ихьтин маса кӀвалах фикир гана за, ада чи районный газет «Куьредин хабарар», гьа вахтунда акъатзавай «Колхоздин пайдах» тӀвар алаз. Дяведа женг чӀугвазвай са шумуд касди я вахтунда жегьилар я абур, 18, 20–30 йис хьанвай жегьилар. Гьабуру чпиз аквазвай эзиятар такуна дяведа. Гьабуру фикирзава чпин хуьре авай диде-бубадикай, багърийрикай. Зегьметчийриз, хуьрерин, колхозрин эвер гузва абуру, куьне хъсандиз кӀвалах ая. Гьа идалди куьне душман кукӀвариз чаз куьмек гудна. Ихьтин са гъвечӀи чар 1945 лагьай йисан январь вацра им акъатна газетдиз, «Колхоз пайдахдиз», «Нурдинан къастар» лугьуз. И Хутаргърин хуьряй я, Гьайбатуллагь муаллимдиз мумкин я чир хьун. Шерифов Нурдин. И касди кхьизва вичин дидедиз: Гьуьрметлу диде, зун Красная Армиядин лап хъсан связистрикай сад я. За и кар михьивилелди кьиле тухвана. За 12 фашист тергна. Заз «За отвагу» медаль ганва. Зун гила мад кьвед лагьай наградадик кутунва. Зи къаст душман тамамдаказ терг авуналди баркалла къазанмишун я. Куьне колхозда галат тахьана зегьмет чӀугу ва фронтдиз куьмекар це. Куьн сагърай, вири хуьруьнбуруз саламар лагь. Зун куь хва Нурдин. Ихьтин чарар саки гьар са газетда авазва гьа вахтунда хтанвай фронтдай. За, гьуьрметлу дишегьлияр, яргъал рахунар ийидач. И дяведиз фейибур, телеф хьайибур вири язва чи бубаяр. За са шиир кхьейда. Жуван бубадиз бахшна. Заз инал кӀелиз кӀанзава шиир. И шиирдай инал кӀелзава неинки са зи бубадин руьгьдиз, гьакӀ вири телеф хьайи, къиямат чирчир дяведин иштиракчийрин руьгьериз бахшна кӀелзава. Вун кьегьал кас хьанай, буба. Ялгъуз туна хизан кӀвале вун дяведиз фенай, буба. Гьич ажузвал кьунач хиве, вун кьегьал кас хьанай, буба. Пехъи тирла вагьши душман вуна вири хвена кӀубан, Гитлерчийрин ийиз дуван вун кьегьал кас хьанай, буба. Хизандивай тир вун яргъа, хайи ватан тир ваз багьа, на душмандиз гана жаза, вун кьегьал кас хьанай, буба. Къара гуьлледи авур хиле ажугъ туна мадни рикӀе, душман тергиз хьана кӀан кьве вун кьегьал кас хьанай, буба. Терг авуна душман михьиз, гъалибвал ваз хтай, буба, гьайиф тир вун икӀ фад рекьиз, баркаллаяр атай, буба. Асландин рикӀ хура хьайи, вал дамахиз хьанай чна, сивел хьайи къулгьу сура, вун сура гьикӀ туна, буба. Амачиз вун хьанвай сад, ачух хьуй ваз женнет варар, пак чкаяр, къеви сурар гьич рикӀелай тефир, буба. Чна вири бубайриз, руьгьериз гьуьрметзава. Гьабуруз женнетар кьисмет хьуй. Квез виридаз сувар мубаракрай. Заз чухсагъул лугьуз кӀанзава къе и мярекатда атана иштирак авур мугьманриз, и мярекат арадал гъиз куьмек гайи чи администрациядиз, чи школдин муаллимриз, аялриз гъвечӀи тир шиирар, манияр лагьай чаз инал атана. Исятда чун фида обелискдал, гьанал чна цуьквер эцигда ва гьанал шиирар кӀелна, гьанал чна чи къенин мярекат акьалда. Генани виридаз гъалибвилин сувар мубаракрай, чандин сагъвал, умуд ислягь. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость Майское утро, солнечный свет. Нашей Победе 76 лет. Красные тюльпаны, алое пламя, как над Рейхстагом красное знамя. Битвы, походы, все пережито. Радость победы, нет, не забыта. Мирное утро, солнечный свет. Нашей Победе 76 лет. Вечный огонь. Над могилой в тихом парке расцвели тюльпаны ярко. Вечно тут огонь горит, тут солдат советский спит. Мы склонились низко-низко у подножья обелиска. Наш венок расцвёл на нём жарким пламенным огнём. Мир солдаты защищали, жизнь за нас они отдали. Сохраним в сердцах своих память светлую о них. Как продолжение жизни солдат под звёздами мирной державы, цветы на ратных могилах горят венками немеркнувшей славы. Ещё тогда нас не было на свете, ещё тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты, подарили вы планете великий май, победный май. Ещё тогда нас не было на свете, когда в военной буре огневой, судьбу решая будущих столетий, вы бой вели, священный бой. Стоят в России обелиски, на них фамилии солдат. Мои ровесники, мальчишки, под обелисками лежат. И к ним, притихшие в печали, цветы приносят полевые Девчонки те, что их так ждали, теперь уже совсем седые. 76 йис тамам, храна чи шадвилин гам. Кьилевайбур итимар тир, дуьньядилай гьакимар тир. Амма кьиле хьайи инсан кьазва япуз гатадай ван. Баркаллаяр тахьайтӀа кьаз, ватандивал жеда яргъаз. Заз дидеди зун фидайла, вичин мецяй икӀ лагьанай: душман пехъи кицӀ я, бала, на ам яна йикь лагьанай. Гьелал хьуй ваз за гайи нек, асландилай хьухь вун зирек, душманар ая вуна терг, ажуз кьамир рикӀ лагьанай. Совет аскер, совет аскер, гъалиб хьана, катна лемцер, кьулухъ катна къанлу душман, азад хьана хайи ватан. 9 лагьай май, им гьи югъ я? Чаз гъалибвал гъайи югъ я. Яру иви цана чиле, бубайри чан гайи югъ я.